87.6 Geto FM. Ntiukuuria Rais Uhuru Kenyatta, ene mbi egugweketha. The spread of this virus, COVID-19, more commonly known as coronavirus. Na ni atia bukuthithia kurigiria gutamba kuu gwa corona? We have done everything possible to prevent further spread of the virus as we move on into the future. Ii. But fellow Kenyans, even with these efforts, we cannot ignore the need to turn to God. Tukagarukira Murungu nai na niu twaereeia. In prayer, and in prayer, we will be asking God for his forgiveness and protection. Gavana Kuti nagwe ira nsagi Isiolo uria ikathithia itikajwe ni corona. Wewe chukua miraa yako na uoshe na maji moto, tafadhali. Yekirwa rujine rwa mwanki ikabua kaindi. Najua wengine wanasema haitaleta andas, lakini hiyo miraa, kumbuka, ilikatwa na mkono ya mtu. Ni mbi ingi igutuma uge ithambue na ruuji rwa mwanki? Haya, wewe pia umekuja, ukianza kuchagua yako, umeshika 10 ingine na umeweka chini. Chairman wa Nyamita Sakijo Munjuri aria na Kuti. Miraa itina corona. Na ni atia indi gavana bamwe bakuuga igeeta kaunti ciao? Ni matharau. Haifai, miraa ibati kwithira ikari o sakaramenti. Ta wa Nyandarua akimemia kinya ti bwa corona, ariuga keri gintu giki. Ni kintu kikwi kiki ukuma nthi Yesu aciariri. Israeli tumituma kuo, kwa tutiumituma Israeli. Kiri aana ba Israeli. Na bakaria, na bakagwirua. Alafu nukwona Nyandarua ntemea kinya njira iri kuumite Miru. Twa utwira mantu a miraa. Aya, Regional Commissioner wa Rift Valley George Natembeya, twire nabwe buri thirikari ni mbi ikubuthuria. Watu wanaenda unnecessary travel. Ta bariku bau? Wewe uko Nairobi, hata ujue hali yako ya corona. Unachukua matatu, unaenda kule, kuna nyanya yako, ako na miaka 90. Ii. Unafika kule, umebeba corona. Una hug yeye, unasalimiana yeye, unaenda kuua hiyo nyanya yako. Kumuraga na mbi? Najua hii corona hii inapita na wazee, ila hakuna, kwa sababu ni ugonjwa ambayo ina affect watu ambao immunity iko chini. Nandi urira antu ta bau atia? Yule ambaye unasafiri kwenda nyumbani, ujue kwamba unapeleka ugonjwa, na watu wakienda kukufa nyumbani, utabeba hiyo msalaba miaka yote. Awega riu. Where you are, kaa hapo. Serikali imesema namna hiyo. Aya, tiga riu twigue uria nawe mama uri ngarine Eldoret akuuga. Mimi ni mwabiria, niko kwa gari ndani na nimekuwa na uoga kabisa. Niuntu bwai? Sababu sasa nimeingia kwa gari, labda mtu ya corona amekaa chini, mimi nashika, mimi nagonjeka. Gutiu thirikari ya kaunti yenu irathithia kubukaria? Tunataka serikali kuu achunge sisi. Serikali ndogo hataweza. Ii. Serikali kuu achunge sisi kabisa, sababu hata tukikufa, hata hao wakubwa watakufa. Burenda gukarua atia? Nataka serikali kuu atuchunge vile anachunga BBI na reggae. Wauga reggae ndaciuria ni atia Raila na antu bawe bakiri uu? This issue of coronavirus, it has created a number of things here. Ta iriku iu? Some people are mocking us that reggae has been stopped. Gwe ukwona atia gwe? According to me, I know reggae is still on. Reggae is going on. Ate atia na kinya muringi wayo Raila na gukira kugwatwa ni corona? If at all it can touch Raila Amolo Odinga. Ii. If this thing can touch Raila Amolo Odinga, this country should be disbanded and everybody should go home. Murimo juju jutithuki muno, Gavana Mutua. Hii ugonjwa pia ni mzuri. Jubui atia? Hivi, inatufunza adabu. So, viongozi, we must take care of our health system. Niki buo butendaga cibitari cia Kenya ibua? Kwa sababu sasa, hawa wadosi wetu wakiwa wagonjwa wanaenda London, wanaenda India, mtaenda wapi sasa? Bere kuumba gukara atia bakagwatwa ni corona? Mnatibiwa hapa. Huwezi enda mahali, utakuwa na sisi hapa, kama tunakufa, tunakufa na wewe. O tiga riu twigue uria kajuju gaka kaumite kwenu Ikamba gakuuga. Hakuna koloni hiyo wanasema. Hiyo ni uongo. Ningi nwigitue uria jugwete achunku baingi. Kama wale wazungu walifika airport wangekuwa na corona, wangekuwa wamezuiwa. Juribagwatira kwao uria wejire naju Kenya ni Mukenya. Mbona hata huyo hajaruhusiwa akaongea na wananchi akasema yeye ana koloni? Utigwitikia murimo juju jurio. Kungekuwa na hiyo koloni, wangechukua kitu inaitwa mbindindili. Immediately. Hawa wanatafuta vile watakula hiyo milioni, hiyo ilitengwa. Tiga mantu jaku nandi twigue uria Tharaka Nithi nabo bakuuga. Gwetu Tharaka Nithi turaboire Ngai ngigi ciathie. Nauga tuguturia maru, tuboerwa na murimo uyu utigace gwetu. Na Ngai niwe tubatirie kuboya. Atwebanirie na jaria nkoma igututhithiria. Buu bunthe Shaitani akurutha, niu ningwitikia ka bugacindwa katika jina la Yesu. Amen. Umbire keri na mibango iriku? Itonga, itonga, ithie kunyua ndawa kuria kuraca, na tu turi guku tunyunyage mabanano. Kiu kirundu gia panano giticinda tiga tuti na aunjia guku. Thiini wa Kenya, Shaitani akarira giti kia mubunjia, giti kia mubunjia ni kiaurire. Guti aunjia ate na Reverend Kirimi wa Jesus Winner Miru ari aja. Nikio ndauga ri, murimo juu jugwetwa virus ya corona, guti murimo jurio na guti gintu ya kiu. Ene ate wauga, Reverend Kirimi? Ndauga ri, guti murimo ya coronavirus na guti muntu ugakua. Mwanka o riu jutiuragite antu baingi China. Kinya baba kurekari bakuite China, bakuite nontu bwa ikuo biria bikujawa ni antu kawaida. Murimo juriku, tiga guta antu. Gukia kwithirwa kweju, mbijirwa, ngwatwe mbikirwe irinyene riu rina virus iu. Ndakua mwitikie nthiguru ikuthira. Uhuru cia pasta tojo turie uu. Rais wa tatu wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa Mwai Kibaki. Aya, Kibaki, pasta tojo i muntu atia? Mtu kama huyo ni bure kabisa, anahitaji kutwangwa makofi. Yani, pasta tukitugaga na corona nawe nuguta antu teje kwenda, kwenda huko. Ningwekethwa. Geto FM.